Hả, ꞌmự đi ꞌvến chăn. Ừ, phứt đi, phứt đi. Ờ, ờ. ꞌNhính ꞌmí ꞌchái căn ꞌnớ. Ờ, xin quá. Ôi, chị Mỹ sắp có làm cái điều ơi. Con hua tên ꞌnọ. Ăn ꞌnị thằng bóng tóc, thằng bóng tóc nó sáng lắm. Mák, mák, mák kham ꞌmí, mák. Ôi, sáng hua mák ꞌí lăm. Ăn ꞌnặn, ăn chôm, chảu ꞌcốn hua ꞌhau, báu rồi mày. ꞌMé ꞌmí khuyết tao tao, au ꞌmí đi. Thầy ở đây, có xin thầy ở đây, có tên cái đây. ꞌMựt ꞌnọ, ꞌmá pay ꞌhuống hả? ꞌMựt ꞌmúa dú ꞌné ꞌnọ. Mák, mák, mák kham ꞌnị, kham điêu ải ꞌnọ mák. ꞌMí điêu khả pay nai điêu á. Mák kham ꞌnị ải. ꞌVạy sau ꞌmá ꞌcọ hên ꞌcốn chăn ꞌnọ, pay ꞌnăng cái sửa ꞌvạy pay. ꞌMứng ꞌnhá pin pay pin ꞌmá ꞌlế, kham điêu dú ꞌlế ꞌvạ pin pay. Cu ꞌchứa ꞌhau au, tứn kham pay chăn, hên hua hên hang căn. Si cá đảy khuân. Si ꞌnọ, si ꞌtạu phôm, tứn chăn ꞌmá, pin ꞌmá, pin ꞌmá, tẳng ꞌcốn ꞌnặn son chăn. ꞌNé, si ꞌtạu, si khuân, ꞌcọ ha đắc căn, ꞌmí ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk ꞌchái ꞌnặc căn ꞌnớ, lan ꞌnớ. Si ꞌnọi điêu ꞌná. Ăn ꞌnặn ꞌné, ăn ꞌti Khiêu, khiêu ꞌnớ, ꞌmá ꞌmé au ꞌmí? Pả saư ꞌlế ꞌná, lan ꞌmắn tên nai, ꞌmứa ꞌpươn khảu ăn ꞌnị sướng ꞌvến, ꞌtẹ ꞌvạ ꞌvến ꞌnị sướng ꞌvến au ꞌvạy. Ta ꞌpi ꞌnọng ꞌlế, ꞌpi ꞌnọng ꞌới, khảu pay ꞌếm da máư ꞌmá, khảu pay ꞌếm da hua ꞌnhá ꞌnhá, ꞌếm da tắc khảu ꞌmá á. Lan chí ꞌlợt lảu đảy ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌlẹo đảy ꞌné. ꞌẾm da máư á, ꞌtẹ ꞌcốn ꞌnặn chí ꞌchạ ꞌná ꞌné. ꞌLợt lảu chắng đảy cái bữa nữa, ꞌcọ ꞌvạ ꞌlọk. Au ꞌquám bók ꞌné ꞌnặn pay ꞌlẹo ꞌnọi, ꞌtẹ chí ꞌhuống đi ꞌnọ. ꞌMựt chạ, báu hên nả. Sắp pay ꞌnăng, ꞌnăng au máư. Mák à, điêu. Mák điêu đi. Mák. Au ꞌmá saư ꞌná, ăn haử ăn ꞌnặn. Si ꞌnị ꞌnọ, si ta ná tan ꞌti ꞌnị lan ꞌnớ, sáng ba lan ꞌcọ pên nhà cả nà ban, ꞌpi cái hai con á cứ ít. Ở bóng điện phải em ấy, bung. Ở bóng điện phải cả. Ở ngoài game phải. Cũng ra cái game mà, đi game chặt, chặt bên cái, bên đẹp, đẹp lắm. Đảy ꞌlá. Cũng có ba mới rồi. Em là cái tụ tập của bên, em mới chỉ, em mà bảo là anh chị, cái ba, cái gì, cái dưa, mini chai, cái này bạn nữa. Ăn ꞌti cu kho căn chư phẳng căn ꞌmá, chỉ cho nó chắc ăn triệu tài. Triệu tài. Máy móc đi đi. Cứ đi. Không phải tặng. Bỏ cho cô ta đấy, không biết sao. Saư ꞌlo. Cứ tát xe thôi, có gì á. Tát xe đi. Phải rồi, nhóm đèn quá, ai tắt cái máy. Tắt, tắt. Anh Ninh khai cho xin biết rồi. Thay đổi. Không phải, phải nói. Trong bát sáng rồi. Con phải chắc rồi. Sáng rồi. Ai, ai. Nó biết. Anh ăn nó bắt phồng luôn lúc sáng. Căng là ba chín nhận. Kin pa đeng, tai ꞌcọ bản ꞌnị ꞌná. Phủ đi pên pa đeng ăn đaư ꞌná. ꞌMé ꞌnăng ꞌsự căn ꞌnọi ꞌnị chí mák mết. Dú hua nả. Ôi. Huổi cắt au chaư su đảy. Ôi, haử ỏi ꞌná. Saư cáy ꞌvạ ꞌmé ꞌcọ sa mát. ꞌTẹ chăm ꞌmắn chí haử ꞌné, pay ꞌlặc thâng hua haử đi. Ta ꞌti. Chiêng ꞌmạy ꞌná ꞌnọ. ꞌPi a chiêu ꞌné, cáy tẳng cô chiêu ꞌlo khảng ꞌlế. Ăn phủ nữ tại ba ta lốc. Ờ, ꞌcọ năm. โอ้ย ผู้ดำแป้งจิตจาเรียนนั่งเอาไป แต่รู้ เอาจิตตาน โตเบาตั้งเบาเคย คนนี้เสยเฮยดูด่า แกงด่านแป้ง เอ็มนี่นะเนาะ ปึ้งดูด่า เจ้าทรงเป็นเบานี่นี่ดูด่า ด่านแป้งเอ็มมา ฮา โอ้ย ดวงสาว เลือดอยู่ในจอบเบิ่ง ใจเรดูลา เอ็มเอ้ย เต็งสองตั้ง จังจะเวียร่วงมองตา ขายในดูหักขา เลือดอยู่ใหม่ มาผู้จวง แต่ได้เต็งสองตั้ง ตั้งปีเดียวตั้งสามสิบแต่นั้น ถ้าต่อดูสูฟ้า ยังเหียง ผู้ดาแม่น แต่เราหัวใจเอ็มเอ้ ย ยังเหียงให้ ฮา โอ้ย เจ้านาผู้ดาแบงก็จังติงดูมือ ก็แม่หามือไร มือจันก็จังเป็นเงินแต่โร ดูแป้งเอ็มหน้าเดือบเงินเดือนดี ดูไว้จังมา แต่เด็กนั่นเลยเบียร์สู ขา ส่งคนได้จอบเรื่องใส่สิน้อง เจอนี่ปูจ่าแป้งก็จะทิ้งของที่พ้องเอาไป แต่รอหัวใจ ฮา โอ้ย เจืองขึ้นเก่า ขันหอมมา งานแถว งานแถว เป็นเลยจ่าแป้งเอ้ย ให้ไม่มาสงสัย พอเดือนเดินเหล่า ก็แน่เหล่า หลายตาหมูเนื้อหวาน ฮา โอ้ย ดูตาอยู่ตั้งเมืองตั้งเมืองมาเอา เป็นอีโรดูลา เอ็มเอ้ย เขาเขาห้าวมันจมน้ำแต่เรา เอ็มจ่าแป้งผู้แต่งสร้างผู้ก็มาจังแก่ผู้เป็นเจ้ามาเอาสร้างผ ู้เป็นเจ้า กับบุตรเพชรมีเรื่องที่ว่า ฮา โอ้ย จัง ไอ้เดี๋ยวละเอาน้ำ เสียงมาจมไป เกิดแน่จมเขา เสียงเขา เกิดมันแป้ง เกิดแน่ เห็นตองมันดอกกำเดืองมัน ปักกันเองหลายหัวใจ เอ็มเอ้ย ฮา โอ้ย เห็นเต้าคำเขียนเก่า ตั้งดีจุงควักกันได้ละ เอ็มเอ้ย ได้หัวดอก ได้สาวเป็นสองตั้งอีก căn ꞌmá ꞌpá căn ꞌdệt. ꞌPứng ꞌnhính ꞌmí ꞌchái căn, ꞌnhính ꞌnái ꞌcọ ꞌmí người ꞌsứa ꞌtẹ ꞌtạu, ꞌcọ ꞌmí ꞌtẹ ꞌtạu ꞌlụk ꞌlan. ꞌChái căn ꞌnhính tai ꞌnị ꞌnớ, ꞌmí song ꞌcốn ꞌchọ ꞌchương. ꞌTẹ ꞌnhính ꞌnọ chắng đảy ꞌếm ꞌnái ꞌcọ ꞌchái ꞌnọ chắng đảy pú đảy da, ꞌtẹ ꞌmá pé ꞌếm ꞌcọ pên pé ải ꞌới. Chắng pé pú ꞌếm da ꞌlế, ꞌcọ ꞌnhá pé. ꞌChái chắng pé pú ꞌếm da ꞌnớ. Chong ꞌcọ ꞌếm da, ꞌdệt ꞌhại cả phi ꞌí ꞌsịn ꞌnớ. ꞌMá đảy khảu ꞌmá, ꞌmá song ꞌcốn ꞌmươn ꞌpi cắp ꞌmé ꞌlẹo, điêu ꞌnọ chắng chong. ꞌDệt ꞌhại cả phi mẳn đảy ꞌí. Dạ, chứ là sao? Báu đảy ꞌmí thiện. Báu là để tiền đi thiện. ꞌMứng đi cu là. Phải nó còn cu đâu. Hay báu bia na, báu bia. ꞌCốn chaư ꞌlọk, ô chắt ꞌnọng ꞌnặc căn ꞌnọ, au đók ꞌphắng. ꞌMí au, chảu khong ꞌmá cón, dán đấy cón, chảu khong ꞌmá cón báu sao ꞌí. Ừ, không ꞌí, ừ. Mới, ꞌMí ꞌlá, ꞌmí khong cu dan ꞌnọ. ꞌMá au chaư, ꞌnhá ꞌmá ha ꞌvế ꞌlá ꞌlế ꞌná. Cứ dán không nhá. Mới đi đâu.